Ukiumut tassa KNR-ip 68 million koruuninik tapiissutisissutigisartagai. Sumut una aningaasarpassuit atorneqartut? Tusarnaartartut isiginnaartartullu arlallit taama aperisarput. Aallakaatitseqqiinerit amerlavallaartut sinerissami pisunik tusagassiisarneq annikippallaartoq nalilerneqartarput tamakkua. KNR-imut aningaasaliissutit ukiuni kingullerni tallimani qaffarianngillat. Qanoruna iliortoqartariaqartoq? Tamakkuupput ilaatigut Oqalliffimmi oqallisigineqartussat, tusarnaarluarisi. Tassa oqalliseqataasussat ilisaritissavakka Ane Lone Bagger, kultureqarnermut naalakkersuisoq, Naja Paulsen, tusagassiornermi immikkoortortami pisortaq, kiisalu KNR-p pisortaa Karl-Henrik Simonsen, tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Tassa KNR-i inuiaqatigiinni pisussaaffeqarpoq, tassalu nutaarsiassanik paasissutissanillu pingaarutilinnik siammarterisussaalluni. Siullermik Naja Paulsen, tamanna pisussaaffik KNR-imi inuiaqatigiinni tunniunneqarpa? Ilaatigut soorunami nutaarsiassaqartitsineq taanna pinngitsoorsinnaanngilarput naalaartartutut. Aamma ingerlavoq. Qanoruukkut radioavisikkullu aamma paasissutissiineq assigiinngitsunik ingerlavoq. Kisianni ilaatigummi oqarama, imatut isumaqarpunga aamma allanik imassanik amigaateqalernerput nassuerutigisariaqarpoq. Iliuuseqarfigalugulu. Ane Lone Bagger, illimmi Najap oqaasiinik isumaqataaffiit? Siullermik oqaatigissavara ukiut sisamakkaarlugit naalakkersuisut KNR-ilu oqaloqatigiinnermikkut kiffartuussinermut isumaqatigiissut suliarisarpaat. Tassani nutaarsiassiinermi, qaammarsaaniarnermi, ilinniartitsinermi, eqqumiitsuliornermi, aliikkutassiornermilu inuiaqatigiit nuttulluussakkanik, aaqqissuussanik aallakaatitassiortarnissaat siunertaralugu isumaqatiginninniarnerit ingerlasarput. Taanna ukiut massakkut 19-imiingaanniit 22-mut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ingerlavoq. Taassuma iluani assigiinngitsunik aallakaatitassiornermi tiiminik minnerpaaffiliilluni isumaqatigiissuteqarnikuuvugut. Taannalu ukiut kingulliit atsiornikuuvoq ukua siulersuisut ikkuttussat. Utaqqisinnarlutigit ikkutereernerisa kingorna atsiorneqarnikuuvoq. Naatsumik oqaatigalugu KNR-p pisussaaffimmik tunniuttarpa? Tassa qularutiginngilara, KNR-i imatut aaqqissugaavoq, suliffeqarfik pisortat pigisaattut imminik ingerlattuulluni pigisuuvoq, tassani bestyrelseqarluni. Uani isumaqatigiissutit iluani qularutiginngilara taakku bestyrelsit suleqatigeeqqinnaarlutik suliarisaraat. Karl-Henrik Simonsen, illimmi qanoq isumaqarpit pisortatut, KNR-p pisussaaffimmik tunniuttarpa? Tassa soorunami una immaqa apeq marloqiusaavoq. Apeqqutaalluni inuiaqatigiit qanoq annertutigisumik perusuppat uanga aamma uteqqiisarnerit taakkartorneqarmata. Kisianni uku aningaasaliissutit aallaavigalugit, taavalu aamma nutaarsiassaannaanngitsut aammalu ullormiit ullormut tunngasut, kisianni aamma meeqqanut kulturimut, ineriartornermut, timersornermut, sorpassuarnillu aamma akunnerni aalajangersimasuni aallakaatitsisussaavugut. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq taakku isumaqatigiissut aallaavigalugit aningaasat naammapput. Kisianni tassa aamma killeqarpoq. Taava tassa ullaakkumiingaanniit unnukkut arfineq-marluk tungaanut toqqaannartumik imaluunniit nutaanik, nutaaliorluni aallakaatitsisarsinnaavugut. Soorunami annertunerusumik tuneruserusukkaluarpugut. Kisianni aamma aningaasat iluanni taakkua, aningaasarsiat akissarsiallu isigissagutsigit, saniatigullu aamma avataaniit pisissutissat. Illumillu ingerlatsineq, teknikkimullu tamaasa isigissagutsigit. Aa, naammaginanngilaq imaluunniit naammanngillat. Itinerusumik oqallisissiat sammisassagutsigit annertunerusumik. Taava akunnerit imaluunniit sulisuut ikippallaartut, tassa akissaqartitsinerput aallaavigalugu. Sulisoq. Kisiannimi tusagassiortut taamatut suliaqartut tusarnaartarpagut. Atagu ingerlaqqippallaartinnata, naalaartartut ilaata tassa Josef Motzfeldtip AG-mi januar 22-ani KNR-imi uparuaaneraniit tigulaarissaagut. KNR-ip tamatta oqartussaaqataanerannik ingerlatsisussaanini sumiginnarluinnarpaa. Aallakaatitsiviup innuttaasut ilaannit elektroniskimik attaveqaatini eqqartorneqartut sorpajuit paasissutissiinerunngitsut sumilluunniit apeqqusernagit inituallaarujussuarmik aallakaatitassiannaarai. Tassa aatsaannguaq tusaasarput Tuusi uparuaanerat, ilaatigut imaqarpoq Facebookimi allaaserineqartut nipilersukkanik ilallugu aallakaatinneqartut KNR-imi inituallaartut. Isumaqataavit? Imatut taasinnaavara, akissat aningaasallu taakku aallaaviujuaannarput, aallakaatitsiffissallu ullormut akunnerit qassiuneri. Taakkua sulisut akunnerillu ataqatigiissaarutsigit. Taava tassa allatut ajornaqaaq aamma aallakaatitassiap imarisaanut pinngitsoorani kinguneqartussaassooq. Imatut itisuunik imaluunniit oqallisissianik aallakaatitassiussagut taakku sivisunerujussuarmik sananeqartarput aningaasartuutaanerullutik. Inuillu taakku piginngilagut imaluunniit sulisut ima amerlatiginngillat taakku tamaasa kivissinnaallugit. Taamaammat aamma avaqqussinnaanngilarput oqallittarfiit Facebookitut Twitteritullu inuiaqatigiit atortorujussuanngornikuupput. Tassaniipput inupparujorujussuit ullut kaajallallugu ulloq unnuarlu. Aamma taakku avaqqussinnaanngilagut. Tassa raatiumi naalaartartut ikiliartorput, TV-mi isiginnaartartut annikilliartorput. Nittartakkatigut nutaarsiassanik aallertartut amerligaluttuinnarput. Aamma taakku malinnaaffigissagutsigu soorunami aamma naleqarput. Tassami raatiukkut TV-kkullu aamma aallakaatitassigut ikiliartunnginnamik. Taamaammat aningaasartuutigut atorluarniarsarisarpagut, ilaanneeriarluni aap imarisaatigut naleqartarpoq. Kisianni aamma raatiu aallakaatitseriaaseq nutaaq immaqa utoqqasaanut ippigineqarsinnaavoq, kisianni inuusuttuninngaanniit nuannarineqarnerujussuullutik. Aningaasaqarneq taanna tikikkumaarparput, Twitterikkunnut, Facebookikkunnut malinnaanerulernikuuvugut, Aane Luuni, tassani illit kultureqarnermi issiavutit. Qanoq isumaqarpit Karl Henrikip akissutaanut? Tassa KNR-i bestyrelsi taavalu siulersuisui taakkua imaattoq, naalakkersuinikkut suliaqartuusugut naalakkersuisunut oqaloqatigilluarnerput ingerlavoq, ingerlattarparput. Aamma ataatsimeeqatiginikuuagut tassani aningaasanik amerlanerusunik taanna kissaatertik angunnikuuaat, tassunga atatillugu aamma aningaasanut inatsimmi, Inatsisartut naggataajutaasumik aalajangertaramikku aningaasanut inatsit qanoq isikkoqassanersoq, suut tulleriiaarneqassasut. Aamma sulisut eqqarsaatigigamigit amigarnerilu taavalu aningaasarsiaani aamma unammillernartunik inissisimanera eqqarsaatigalugu. Aningaasaqarneq tikikkumaarparput, Tuusip uparuaanera qimappallaartinnagu. Naja, Tuusi uparuaataa illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tuusitut isumaqartut amerlasoorpassuanngortut malunnarpoq. Inuiaqatigiit oqalliseriaasiat oqallittarnerallu malinnaaffigigaanni. Tupinnarpallaanngilaq, kinguaariit assigiinngitsunik atuinera tusagassiuuteqarnera iluani takornartaanngilaq. Taavalu aamma nutaaliorneq ilaanni sineriak tamaat eqqarsaatigalugu. Nutaaliorneq aallakaatitassiornermi toqqaannarnikkut. Immaqa amerlasuunik tusarnaartartunik oqigineqartarpoq. Qaangiinnarsiorfiusutut isumaqarfigineqarluni. Kisianni aamma pissutsit nutaat aamma periutsit nutaanik nassataqartarput sungiunniagassanik. Taannaannaanngimmat kisianni ataatsimut isigalugit immaqa toqqaannarnerit imaqqortunerulaartuugunik. Immaqa naalaartartunut iluarineqarnerussagaluarpoq. Sunaakua imaqqortuneri eqqarsaatigit? Soorlu iluamik paasiniaanermi aallaavillit. Taavalu tamatta assigiinngitsunik soqutigisaqarsinnaanera eqqarsaatigalugu soorlu inuusuttut tusarnaartartut. Apersoraanni iluamik tusarnaartarnersut. Tupinnaannartumik ikittuinnaat angerlarput. Taakkualu katataavissanngippata taava aamma taakkununnga soqutiginartut illuatungaanillu pisoqqasaanerusunut soqutiginartut imminnut atasariaqartutut isumaqarfigaakka. Soorlu piareersarnerulluni apersuinerit sammivilereerlugit, tamakkua uagut ilinniartitsissutigisartakkagut maqaasisarpugut iluamik atorneqanngimmata. Taavalu aamma ilanngutassiat soorlu reportagit, feature taakkua ilinniartitsissutigisartakkagut maqaasinartarput. Karl Henrik, uteqqeriarutta itinerusumik misissuisumillu tusagassioriaaseq ujartorneqarpoq illillu oqaatigalugu piffissaq taanna aningaasat taakku kisiannilu aamma uteqattaarineq uparuartorneqarpoq uani. Uteqattaarinerujussuaq atagu tusagaqaqqilaariaqallarta. Aallakaatitakkasi aaqqinniarsigit kanngunaannarpoq aallakaateriigarsuit utikajaarinersuaq aaqqiiniaritsi. Kakkaak aallakaatitseqqiinisi akisusimat. Aallakaatitagai nutaanngingaarmata kiisa nutaanngililerpugut. Uteqattaaringaarmat kiisa utertunngulerpugut. Uteqattaarinernut aallakaatitat nipilersuutinit akunniliinernut 2-13 minutsikkaarlugit. Aallakaatitanik utikajaarineq eqqartulaarniarisiuk. Tassa siuniani tusarpagut uteqattaarinerit. Tassa Karl Henrik, sooruna KNR taama uteqattaaritigisoq naalaartartut aperipput? Tassa aallakaatitat ullaamiit unnukkumut aallakaatittarpagut nutaat ullut tamaviisa, ataasinngornermit tallimanngornermut. Taava unnukkut aallakaatitseqqiisarpugut sulisussaqannginnatta, akissaqannginnatta sulisunut aallakaatitassiortussanut, taavalu aamma unnuakkut. Taavalu aamma unnuarsiortartuuppat suliffia imaluunniit ullukkut naalaarsimanngikkaanni unnukkut unnuakkulluunniit periarfissaqarput naalaaqqissallugit. TV-kkut aqaguani takuneqarsinnaassapput aamma ippassaq aamma aallakaatitat periarfissiissutaapput. Asuli qangatut TV ikumatiinnarnagu unnummut aallakaatitassat ulloq naallugu saqqumatinnagu aamma uummarsalaarlugu. Kisianni aningaasat tassani peqqutaapput sulisunut. Naja, Karl Henrik tunngavilersuutai illit qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit uku naalaartartut qisuariaataat aallaavigalugit? Tupinnanngitsumik naalaartut arlaqartut taamatut qisuariartarput, aamma pissutaa qangali nalunngilarput suna ajornartorsiutaanersoq. Taamaattumik ujartortariaqarpoq ataatsimut isigalugu tusagassiuuteqarnerup iluani piorsaanissamut politikkeqarnissaq. Qitiusuminngaanniit aalluttariaqalinnginnersoq qangali ujartorneqartarpoq taanna. Sutigut tamatigut KNR-iinnaanngitsumi kisianni aamma tusagassiorfinni allani nutarterinissaq pisariaqalerami. Uku aamma eqqarsaatigisariaqarami. Kinguaariit taama assigiinngitsuusunik atueriaatsillit eqqarsaatigisariaqarput. Taavalu aamma kinguaariit akimorlugit itinerusunik, imaqarnerusunik tusagassaqarnissaq pisariaqartarpoq. Soorlu tusarnaagassianik, taavalu nipilersoriaatsinik assigiinngitsunik soorlu klassisk musikki, tamakkuninnga allatulaaq naalaaruminartunik, isiginnaaruminartunik peqalernissaq pinngitsoorneqarsinnaannginnami akeqarlunilu. Taavalu aamma nutarterinissaq assorujussuaq pisariaqalernikuulluni. Karl Henrik, nutarterinissaq, piorsaanissaq, naalaartartut naammagittaalliuinnassanngippata, taava piviusorsiorpa? Nå, men tassa aningaasanik amerlanerusunik tunineqanngikkutta taava sulisut amerlisinnaanngilagut. 1997-imi 150-ingajaat sulipput KNR-imi. Ullumikkut 80-it sinnilaarput. Tassa aningaasassaqarfi, akissaqartitagut. Piffissap taassuma iluani aamma akissarsiat 50 procent missaani qaffannikuupput. Tassa imaappoq manngiarnikuuaat, TV takkunnikuuvoq initoorujussuanngorlunilu. Taamanikkut Danmarks Radio aallakaatitassartaa KNR ilaanneeriarluni nammineq aallakaatitassiannguaminik aallakaatitsisarpoq sapaatip akunneranut marlussoriarluni qanoq eqqaassanngikkaa. Kisianni annertusorujussuarnikuupput, DR peernikuuvoq, taamaammat KNR unnukkut aallakaatitsisarnera aamma sivikiinnarpoq. Aamma kisianni tassa nukissat taakkua sulisut amigaatigaavut. Piffissami uani ukiuni pingasuni ingerlasuni TV-kkut raatiukkullu aallakaatitseriaatsit suleriaatsillu allanngorlugit 30 procentimik qaffannikuupput. Raatiukkut 1000 tiimit missaani sinnerlugit qaffannikuupput. TV-mi 200-300 tiimit annertunerusoq tunniuttarpagut, uani Inatsisartut ataatsimiinneri ilanngunnagit, taavalu aamma avataaninngaanniit pisiagut ilanngunnagit. Kisianni nammineq sanaagut taavalu sinerissaminngaanniit aamma sanaartukkat. Taamaammat assorujussuaq tuniserusuttaraluarpugut, kisianni aningaasaliissutit taakkua qaqugukkulluunniit aallaavigiuartussaavagut. Taannami taakkuami aalajangiisuupput qanoq annertutigisumik tunniussanersugut, taakku akunnerit piumasaqaataasut anguniartarlutigit tamaviaarluta. Ukiumut 68 million koruunit tassaapput KNR-imut tapiissutigineqartartut. Taassuma saniatigut soorlu 2018-imi allatigut isertitat 7,6 million koruuniupput. Aningaasarpassuupput, naatsumik ersarissumik naalaartartunut nassuiaatigissagukku sumununa aningaasat 75 million koruunit missaat atorneqartartut. Tassa radio aallakaatitsinerani ullut taakkua taakkartorikkakka ingerlanerannut 20 million missaanni atortarput. Taava TV ingerlanerannut teknikki taama ilanngullugit, angalanerit suna tamaat. Taava tassani 40 million missaanni atorneqartarput. KNR aningaasaataa tamaasa aningaasartuutinik 70 procent missaani, tassa sulisunut, taavalu akissarsianut, akiliutinut, pisortaasunut imaluunniit aallakaatitassiortunut pisissutinut atorneqartarput, honorarimik taasarput. Saniatigut maani atorfeqanngikkaluarlutik aallakaatitassiortut avataaninngaanniit radioqarfiit assigisaallu. Taassuma saniatigut illup ingerlanera, attaveqaatit internettikkut aamma avaqqussinnaanngilagut. Aamma taakku naleqartut. Tamaasa imaattorutigit tassa SMS-illu aamma taakkartorneqartut amerlagineqartut imaluunniit eqquiniaatitsisarnerput aamma ilaasa uparuartortarpaat. Taakkua tuniniaanermullu aamma aningaasarsiutissatut pisanngitsuugutsigit. Taava annikinnerarsuarmik suli aamma aallakaatitassagaluarpugut. Sinerissamullu immaqa angalassanata. Ukiut kingulliit angalanerusalernikuuvugut, kisianni ulluinnarni aamma suleqateqarpugut aalajangersimasunik. Kisianni tassa aningaasat taakkua aporfiujuaannaavipput. Sulisugut killeqaramik. Naja Poulsen, tassa illit ujartorpatit nutaaliorneq, ukua aningaasat inuiaqatigiit siutaanni 68 million, 75 million ila aningaasarpassuupput. Illit isumanni aningaasaliissutit naapertuuttumik atorneqarpat? Naammappat? Apeqqutaavoq suna tunngavigalugu taamatut aperisoqarnera. Ila amerlagineqarsinnaavoq tusaannarlugit. Kisianni atuuffiit suunukua. Qanoruna tusagassiorneq, soorlu TV-lerinermi, radiolerinermi. Taamallu sineriak isorartutigisoq tamaat kiffartuuttussaallugu. Qanoruna naleqavissut. Immaqa iluamik paasigutsigu amerlavallaarnersut, uanga isumaqarpunga marloriaammik amerlanerusariaqaraluartut. Pissusiviusut aallaavigissagutsigit ila. Ujartukkagut iluamik ingerlalernissamik siunertaqartut naammassineqassappata aningaasarpassuit amerlanerusut atorneqartariaqaraluarput. Soorlu aamma sineriammut immaqa siammarterinerullutik. Tusagassiorneq Nuummiittorujussuuvoq. Sineriammi amigaataalernikuuvoq ila. Kiffartuussassagut, qeqertat nunarsuarmi annersaaniippugut. Taamaattumik kiffartuussassagut naalaartut immaqa avataaniinnerupput. Maani Nuummiittut toqqagassaqarput, tuuginnartarpagut allat aallakaatitassiat isiginnaarusukkaangatsigit, tusarnaarusukkaangatsigit. Kisianni sinerissami taama pitsaatigisunik periarfissaqanngillat. Taamaattumik nutarterinissaq sutigut tamatigut pisariaqarpoq. Aamma pingaartumik aningaasaliissutit eqqarsaatigalugit. Ane Lone, tassa 2015-imiit tapiissutit annertunerusumik allanngortoqarnikuunngillat. Karl Henriup Najallu oqaasii aallaavigalugit ilaatigut dobbeltimilluunniit anginerusariaqartut. Qaffaasamaarpisi? Tassa uani malaannarlugu oqarsinnaanngilanga, Inatsisartut aningaasanut inatsimmi taanna isumaqatiginninniutigineqartarpoq politikkikkut. Kisianni uani eqqaalaaqqaassuara aamma aallakaatitassiornerup iluani inatsisip isumaqatigiissummilu allassimasut suliniutit atugassat innuttaasunullu kiffartuussinermi suliarisassat ataatsimut isigalugu siulersuisuisa killeqanngitsumik taanna akisussaaffigalugulu suliniutigisussaavaat. Aamma soorunami malugisimavarput Naalakkersuisuninngaanniit sualuppoq uku KNR-ip nutarsaaniarnermini soorlu internetti atorlugu siammarterisarnini inuusuttut tikinniartarneri internettimimmi raatiumi tusarnaarpallaanngikkaluarlutik internetti atorlugu inuusuttut massakkut nutaarsiassanik ujarlipallattaramik, imannak quppipallattakkanik, taamaattumik aamma uagut nammineq inatsit qiviarsimavarput ila tulluussartuarnartussaagami inatsit uninngasussaanngimmat aamma uani digitaliseringi nutaajuvoq inatsimmilu ilaanani, tamakkorpaaluit aamma eqqarsaatigalugit misissuivugut tassuunakkut inatsit nutarsarnissaanut. Taamatut oqariaravit, inuiaqatigiinnut aamma paaserusunnarsinnaasoq sumununa aningaasat atorneqartut, assersuutigalugu oqarputit 87-inik sulisoqarpoq taavalu aningaasarsianut annertungaatsiartorujussuaq procentti taaneqarpoq 70 procent missaaniusoq. Soorunami taama aningaasat annertunerpaartaa sulisunut aningaasarsiaritinneqartoq. Tassa sulisut taakkuupput aallakaatitassiortussat, ukua akunnerni piumasaasuni kivitsisussat. Ukua akissarsiat uagut allanngortikkuminaappagut, isumaqatigiinniarnermut anguneqartaramik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma sulisussaaleqisarpugut. Uagut akissarsiaritittagut, tusagassiortut allanik suliffittaartarput informationsmedarbejderit soorlu. Taakkua qaammammut 3000 annertunerusumik akissarsisarput uagut tamakku tunniussinnaanngisaat. Ajunngilaq, isumaqatigiinniarnerit iluanni taakkua nikisissinnaanngilagut. Kisianni uku akunnerit piumasarisaasut aallaavigalugit sulisoqarpugut. Aamma isumaqatigiissummi allassuaq inuttat sinneqassanngitsut produktionimut, tassa suliarisinnaasatsinnut naapertuuttunik sulisoqassuugut. Tassa taanna ingerlapparput taamaakkaluartorlu aamma aallakaatitagut ima amerlillugit. Kisianni sanillersuutissagutsigu allanut, qanoq akeqassagaluarpamita, ila aamma taanna taakkartorneqarpoq. 68 millioner amerlagineqarsinnaagaluarput tusaannarlugit. Kisianni una qallunaat nunaanni Radio 24/7 matoqqammerpoq. Taakkua 90 millioner sinnerlugit aningaasaliiffigitittarput tassa ulloq unnuarlu radio ataavartumik itisuunik, pikkunartunik, nuannersunik, quianartunik, uagutsitullu aallakaatitsisut kanali ataaseq atorlugu. TV 2 Bornholmi, uagutsitut kanani aallakaatitassiortarput ullut tamaasa. Inuit 70 sulisoraat. 70 millioner aningaasaliiffigineqartarput. Taakku katikkutsigit, taava immaqa uagutsinnut naleqqunnerulissooq Naja oqarneratut. Immaqa tassa 170 millioner tungaanut, imaluunniit 150 millioner. Taava inuiaqatigiit piumasaat, soorunami apeqqutaalluni aamma karsi qanoq imaqartigisoq, taanna soorunami aporfiujuaannartoq naalakkersuisut. Taanna orniginaraluarpoq, angorusunnaraluarpoq, kisianni soorunami una uterfigiuassavarput, aningaasaliissutit taakku atorluartarpagut, sipaaqqissaarluta, iluatsitaaraluta, suna tamaat atorlugu, taavalu aamma teknologi atorlugu, aamma nutaarsiassat avataaniit tassinerissaminngaanniit piniartarpagut, aliikkusersuinerit, aallakaatitassiat, radioqarfiit, TV-liortut TV-qarfiit suleqatigilluarlugit. Kisianni taanna aningaasivipput killilimmik imaqarmat, tunniussinnaasarput tamannguaq tamaviaavillu tamaasa kivinniarsarisarpoq. Assersuutigisatit aatsaannguaq, aningaasat anginerujussuarnik tunineqartartut suleqatigisatta amerlaqataat. Oqaasii ataasiinnaq atorpaat. Maani tusagassiortut kalaallisut qallunaatullu ulapitippasi aningaasarsiaallu annikinnerorpasilluni, sulipilutsitsivisi? Naamik, taama oqarsinnaanngilagut, tassa qangaaniillu maani, qanoq oqassuunga, oqaatsit marluk atorneqarput. Taava aamma inatsimmi aamma illersugaapput ikinnerussuteqartut, oqaatsit pillugit ikinnerussuteqartut aamma illersorneqarput tassani. Aamma taakkua akunnerit aalajangersimasut tunisartussaavagut. Taamaalilluni nutaarsiassiornermi kalaallisut qallunaatullu ingerlapparput. Tamakkununnga tunngasut, taavalu aamma Oqalliffikkut, Qanoruukkut oqaasii imaluunniit ataatigut qallunaatut oqaasertalersortarpagut. Sinneri kalaallisut tamarmik ingerlapput. Kisianni, ja, ilaanni suli soorunami sulipiluttarput, imaluunniit suleruluttarput. Taanna ajunngilaq, aamma nuannarivaat. Kisianni akissarsiat uagut allanngortikkuminaatsippagut isumaqatigiinniartartuunnginnatta. Taakkua peqatigiiffiit kattuffiillu anguniartussaassavaat, soorunami neriuppunga aamma ammaffigineqarumaartoq. Kisianni tunngaviusumik akissarsiat peqqutaavallaanngillat uani, kisianni aningaasaliissutit aallaavigalugit. Aningaasaliissutimmi akissarsiat qaffappata aningaasaliissutillu qaffannatik, taava sulisut ikinnerusut akissaqartilissavagut. Taava illuatungaani tassa aamma aallakaatitagut ikilissapput. Taamaammat ataqatigiipput taakku. Naja, tassa innuttaasut piumavaat, assersuutigereerparput una soorlu Tuusip itinerusumik ilanngutassiortarnissaq, aamma Juaakap taanna ujartorpaa. Karl Henrikillu oqarluni, aningaasat taamaapput, piffissaq taamaappoq, sulisut taama amerlatigipput. Illit naalaartartutut tusagassiortunillu aamma ilinniartitsisutut suna KNR-imuna ujartortariaqaraa imaluunniit ingerlavigisariaqaraa naalaartartut piumasaat tunniutissagutsigu? Oqimaaqatigiissitsiniarneq ila. Piumasarpassuaqarput naalaartartut isiginnaartartullu. Kisianni aamma tupinnaanngitsumik ila radio imaluunniit TV isiginnaaginnassagutsigu, naalaaginnassagutsigu, soqutiginartuusariaqarput ullutsinni. Taamaattumik naleqqussartariaqarput inuiaqatigiit tusagassiuteqarnerup iluani. Nutaaliornissamut taava aamma inuiaqatigiit taama annertutigisuni ajornartorsiutillit, immaqa qiimanerusumik naalagaqarlutillu isiginnaagaqartuugunik itinerusunillu paasissutissanik pilersunneqarlutik, taava aamma iluatsinnerussagaluarpugut. Assingusumik tusalaariarta Juaaka massakkut ujartugai tusalaassavarput. Aallakaatitassianik qaammaasaqarnarnerulersitsisunik amerlanerusunik pisariaqaraluartugut, tassa inuiaqatigiinni assigiinngissut eqqartoraangatsigu aningaasarsiornikkut nikinganerujussuarput assigiinnginnerujussuarput kisiat pineqarneq ajormat, kisiannili aamma ilinniagaqarsimanikkut ilisimasatigullu assigiinngitsorujussuarmik inissisimaleriartoratta. Taama taanna Økonomisk Rådimi ilaatigut tikkuarneqarpoq januaarimi ataatsimiisitsoqarmat. Tassa amerlavallaarujussuarmata meeqqat atuarfianniit naammassigaangamik ingerlaqqinneq ajortut. Taamaattumik qaammaasaqarnarnerulersunik aallakaatitassianik aallakaatitassiortoqartarnissaa maqaasinartorujussuuvoq, sukumiisuni itisileraluni suliffippassuaqarpummi nunatsinni ilisimatusarnermut suliaqartunik, soorlu Arctic assersuutiginnarlugu, peqqinnissaqarfik assersuutiginnarlugu, Ilisimatusarfilluunniit tamakkorpassuaqarpoq ilisimatusarnermut suliaqarlutillu nalunaarusiortartunik. Taakkua tamakkua paasisarpassuit aallakaatitassiaaneqarsinnaagaluarpata nunatsinni qaammaasaqarnerput aamma annerulersinnaasagaluarpoq ataatsimut isigaluta tamatta. Karl Henrik Simonsen, qanoq isumaqarpit tassunga? Isumaqatigilluinnarpara, periarfissarpassuupput. Kisianni immiussiartortussanik peqartuuguma sulisunik. Taamatut Juaakap ujartugaa aamma inuiaqatigiinni ujartukkat annertunerusut takisuut aallakaatitassiat soqutiginartut itisuut, itisiliinerit, suugaluarnersunik sumulluunniit sammeqaraluarpat apeqqutaavallaanngilaq, sulisussaqartuugutta. Taava tassa taanna periarfissaassaaq. Massakkut aningaasartuutigut aallaavigalugit, tiimit tunniussassagut aallaavigalugit, qamani sulisut naammaqqissaarput, sinneqanngillat. Takisuuliortut sapaatip akunnerani marlussunut pingasunut aallakaatitassianik immiussisarput, misissueriarlutik apersuillutillu immiullugillu killorlugillu. Ukuali toqqaannartumik aallakaatitsisartut akunneri marluk aallakaatitsisinnaasarput ullormut. Tassa taamatut sapinngisamik annerpaamik tunniussiniarluta suliniuteqarpugut. Takisuuliortunik amerlanerusunik peqalissaguttaaq illuatungaani akunneri aamma ikilissavagut. 2016 tikillugu marlunut raatiu matusarnikuuvoq. Nutaanik. Tassa suleriaaseq aallaaviusarami. Taamaammat taakkuaasiit uteqqillugit aningaasaliissutit amigaataasorujussuupput annertusissagutta. Ukua tunniussassagut akunnerit killeqarput imaluunniit aalajangersagaapput. Taakkua tassa sapinngisanngortamaat kivinniarsarisarparput aamma sinnilaartarlutigit. Kisianni ilaatigut aamma amigartuulaartarput. Kisianni katinnerini sipportarpagut sapinngisanngortamaat. Aamma taamaaliortuassuugut, kisianni tassa aningaasivik taanna, aningaasat. 68 millionerpassuit, 68 millioniararsuanngorpallapput. Aaniluuni, illit suliniuteqarniarpit, arlaatigut itinerusumik tinnersaaneruniarpit qaa KNR-imut aningaasanik? Tassa uani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukioq kingulleq atuutilersoq 22 tungaanut ingerlassooq. Taassuma iluini oqareernittut KNR-ip siulersuisui kiffaanngissuseqarlutik aallakaatitassiornerup inatsisillu iluani isumaqatigiissutillu iluani taakku aallakaatitassiortussaapput nutaarsiassanik, qaammarsaaniarnermi, ilinniartitsinermi, eqqumiitsuliornermi, aliikkutassiuliornermilu. Taava ukioq manna aamma tusagassiornermik peqatigiiffik taanna aningaasanik isumaqatiginninniartussaassooq, ukioq manna naasussaagami aningaasanik isumaqatigiissutaat. Taanna naalakkersuinikkut aningaasaqarnermut naalakkersuisup iluani taavalu tusagassiornermik kattuffianni, peqatigiiffianni taakku isumaqatiginninniarnerit aallartittussaassapput. Tassa oqareernittullugu KNR-mi aningaasaliissutit taakku killeqartinneqartut 68 millioniaranngortut massakkut Inatsisartut. Aningaasanik inatsimmi isumaqatiginninniarnermi tassani aamma ingerlanneqartarput. Tassa 2022 tungaanut aningaasaliisoqaqqissappat aningaasaliisoqaqqissanngippalluunniit naatsorsuaq takorloorsinnaanngorparput 2022 tungaanut suli utikajaarisoqassasoq. Naja, ilaqqiallassinnaagukku uani ukiut tamaasa KNR-i naalakkersuisullu ataatsimiittarput, bestyrelsi peqatigalugit, ataatsimiittarput, innersuussaqartarput, aamma ukiumut aningaasaliissutit taakku aamma nikerartarmata innersuussaqartarput, taakkua naggataatigut Inatsisartut. Aalajangertarput. Tassa tusaasinnaasarput naapertorlugu 2022 tungaanut suli utikajaartoqallassagunarsuaq. Naja, Aaniluunip oqaatigisaanik illit qanoq oqaaseqarsinnaavit? Nalunngilarput KNR nammineq siulersuisoqartoq aamma isumaqatigiissuteqartut. Kisianni taanna akimmiffiusariaqanngilaq ungasinnerusoq isigalugu tusagassiuutit pillugit politikkiliornissamut soorlu ukiut tallimat qaangiuppata sineriammi ineriartortitsineq qanoq issava ila. Kissaateqarsinnaavugut taamatut tusagassiuutit pillugit politikkiliornissamut pisariaqartitatsinnut qangali ilusilersuilereernissamut, soorlu tikkuussisumik ukiut qulit qaangiuppata meeqqanut, inuusuttunut, utoqqarnut, naalaartartunut, isiginnaartartunullu kajuminnartoq suussava. Kiffartuussivik tusagassiorfik. Karl Henrik, utikajaarigallassuugut. Tassa aningaasat taamaatsillugit nikisitsiuminaappoq. Soorunami imarisatigut suliniuteqartuarpugut pikkunarnerusunik isaasalerluusuugaluarnersut taakkua. Tassami aamma inuiaqatigiit aggulussimanerani inuusuttut inersimasut utoqqasaat utoqqaallu aamma amerlassusaat avaqqussinnaanngilagut, ukulu immaqa nipitunerpaasarput utoqqaat ullut naallugu raatiumi ikumatitsisartut taakkulu orulujuarlutik soorunami meeqqanut aallakaatitsivisi ila. Kisianni tassa pisussaatitaavugut taakku 12 tiimit imaluunniit ooriutinnguagut kanal ataasiinnaq pigigatsigu. Danmarks Radio kanalinik arfineq-pingasunik peqarpoq. Taakkunani immikkuugaluit soqutigisat assigiinngitsut aallaavigalugit aallakaatitassiorsinnaasut. Kisianni tassa neriuutigiuarparput aamma ujartorparput kingullermik aamma nalunngilara saaffiginnimmat Aaniluunilu aamma suleqatigiilluarnerat taanna imaattoq, paasinninnissaq illuatungaanillu aamma tusagassiuutit siunissami suniarinukkut Kalaallit Nunaanni. Uagut raatiuinnaanngitsut, nutaat allat aamma naqitat, mediepolitikkeqartariaqarput, 2011-mi kommissioneqarnikuuvoq, taassuma kingorna nikingaartoqarnikuunngilaq. Aningaasaliissutit aamma tassami amerlinikuunngillat. Kisianni inuiaqatigiit illuatungaanut piumasaqaataat annertusorujussuarput. Taavalu aamma aallakaatitsiviit TV raatiuinnaajunnaarlutik nuukkiartorput sukkasoorujorujussuarmik imaattoq, telefoninut, tabletsinut, computerinut, qarasaasianut, oqareerneratut Najap aamma Nuummiinnaanngitsoq. Sinerissami internet taamatut aamma akeqalernikuuvoq. Taamaammat aamma periarfissat amerlasoorpassuit annerpaamik. Aamma TV-qarfiit maluginikuuaat taanna, matooqqapput. Ikittuararsuarnik suleqateqalernikuuvugut TV-qarfinnik TV-liornermik uatsinnut tunioraasinnaasunik. Raatioqarfiit marlussuinnaat massakkut suleqatigaagut. Sinneri matoornikuupput, tassa internet aamma takkunnikuuvoq aamma utertissinnaanngilarput. Nalunngilara maani TV-qarfik søkabel takkummat, TV-qarfik qaammatialunnguit ingerlanerini ilaasortat ilaasortat 1000 missaani annaavai. Sinerissami aamma tassa taanna maluginikuuaat. Internet takkunnikuuvoq. Sinerissaminngaanniit ujartorneqangaatsiartarpoq aamma Nuummiinnavissuaq aallakaatitsineq uparuartorneqartarpoq. Sineriamminngaanniit ilanngutassiisartunut atuinerusinnaannginnassi? Ilanngutassiisartunik peqartuugutta. Ukua soorunami imaat ulluinnarni saasalerlugit, ilanngutassiortartut imaluunniit tusagassiisartut nunaqarfinni illoqarfinni taakku atorluartarpagut. TV-liorsinnaasut, radioliorsinnaasullu aamma ikittunnguupput, atorluartarpagut. Massakkulluunniit Ilulissani sulisoqaraluarluta sulisussaarunnikuuvugut nutaarsiassiortutut ilinniarsimasumik aamma teknikkimik nalunngisaqartumik. Qaqortumi suli ammavoq immikkoortortaqarfipput. Taamaammat illoqarfinni assigiinngitsuni ataasiakkaanik inunnik tamakkuninnga piginnaasalinnik suleqateqartarpugut. TV-qarfiit oqarnittut marlussuinnaat massakkut ingerlapput. Ilaa taanna annersaallu Nuumminngaanneermat, taanna Nuumminngaanneersut amerlareermata sinerissami pisiffigisinnaasavut pisiortorfigisarpavut. Tassani Sisimiut Tusaataa atorluartarparput. Taava inuit privat saniatigut. TV-mi 100 timer pisiarisussaavugut, radiomi 175 timer. Ajornartorujorujussuuvoq ullumikkut tamakkulerisinnaasunik aamma itisuunik pikkunartunik sanasinnaasunik inunnik pissarsissallugu. Naja, qanoq iliortoqarsinnaagaluarpa? Soorunami periarfissat taakkartorneqartut timitalerneqarsinnaasuuppata iluaqutaassagaluarpoq. Kisianni aamma nunarput avataaninngaanniit pilersorneqartariaqarpoq. Soorlu pisorpassuupput malinnaaffigisariaqakkagut, nunarsuup avataani pisartut soorlu. Naggueqateqarpugut Canadamiunik, Alaskamiunik, Siberiamiunik. Taakkuluunniit iluamik killiffii nalulernikuuagut, sumiiffeerunnikuuagut ilanngutassiortoqannginnatta. Ja, pilersueqatigiinneq assorujussuaq uummarsaataasarpoq. Radiomi, TV-milu. Inersimasuinnaanngitsunik aamma meeqqanut, oqaluttuarisaanermi uagut ikinnerussuteqarluta pingaarutigut, pingaartitagut, naleqartitagut, tamakkua iluamik kulturerpullu aallunneqassappata taava ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pilersueriaaseq qanoq ittoq iluarinerunerparput timitalersorniarnissaanerpullu eqqarsaatigilertariaqarparput qangali. Taakkartuinnarnagu timitalersorlugu. Karl Henrik, paarlaaqatigiinnissaq eqqaasaa atorsinnaannginnami? Atortarparput aamma sapinngisamik atorluarniarsarisarparput kisianni soorlu akilinermi imaat TV-qarfii attavigigaangatsigit. Taakku aamma systemia allarujussuugami public service-iunatik kisianni privatinik annoncørinik qanoq aallaaveqarami tassa oqaloqatigileraangatsigit oorisiulluinnartarput. Qanoq akilerusuppisi. Taava Islandimiut suleqatigilaarnikuuagut, Savalimmiormiut tassani peqataajumanngimmata, nukissaqanngimmata, taava Islandimiut paarlaaqatigiiffigisarpagut. Nordvision periarfissaavoq. Kisianni taakku aallakaatitassiaat kalaallit paasisinnaassappatigit aamma taava nipimik imaluunniit oqaasertalersuinermut ataatigut imaluunniit nipikkut qallerlugit suliarineqarsinnaapput. Taakku akeqanngikkaluarput. Kisianni tassaniaa aporfiuvoq tamakkuninnga sulisunut akissaqanngilagut, tusagassiortut sapinngisamik naammattut uani piginiarsaralutigit taava tamakkununnga pilerinartunut akissaqarneq ajorpugut. Naammaqqissaarmata aningaasartuutigut. Ilaatigut aamma uparuarneqarpoq tassa KNR Royal Casinonngoraluttuinnarpa imatut paasillugu reklaminut tunngasuni pisarnera tassani eqqaaneqarpoq soorlu assersuutigalugu ullaakkut nipilersukkamik eqquiguit T-shirtinnassaatit imaluunniit makitsigutta 1000 kroninnassaatit tamakku aamma avaanngugineqarput. Tassami ilaasa avaanngugivaat aamma naalaartartut misissuisarnitsinni takutippaat immaqa taakku nipilersukkanillu aallakaatitsinerit naalaartartut qanoq oqassaagut ilagalugit taamatut nuannersunik quianartunik qiimmannartunik ullaarnganiit aammalu ullaatungaani tamakkuninnga aallakaatitsisarneq. Kisianni eqquiniaatitsigaangat taakkua soorunami SMS-inik aallaaveqarput. SMS-it piseqqusaarutillu peerutsigit, taava KNR-i 7 millioninik annaasaqassooq. Kia taakku matussavai? Taakku 6-7 millionit peerutsigit, taava tassa assigiinnarpaa raatioqarfiup pingasoqarterutaa qamissavarput, tassa imaappoq ualikkut marluk eqqaani qamittalissuugut, ilaa. Taakkua aningaasat periarfissittarpaatigut sinerissami angalasinnaanermut. Qangattarfiarsuinik angalasinnaanerit sisamariarluni, siorna arfineq-pingasoriarput, ukioq manna sisamariarput. Sineriak tikissinnaassagutsigu aningaasat taakkua allat ajornaqaat, inatsisip periarfissiissutaasut atorluartarpagut. Taama nalunngilara oqallisaangaatsiartartut. Kisianni aamma avaqqussinnaanngilarput naalaartartugut, qangatut aallakaatitsiinnarsinnaanngilagut illuatungaaniit kalerik. Akuusariaqarput isummersortuarlutillu. Taamaammat taamaalilluta aamma isumassanik nutaanik tunioraajuartarput. Aporfiit ajornartorsiutit Facebookimi qalaartarput aallerumagaanni paasissutissanik suugaluarnersoq. Taakku avaqqussinnaajunnaarnikuuagut, naak immaqa utoqqasaat qujagivallaanngikkaluaraat, kisianni tassa taamaappoq. Inuuneq taamaappoq ullumikkut. Periarfissaarutigaluarpugut. Naja, tamakkua aatsaannguaq taasakka inissaqartariaqarpat? Ja, eqqarsaqqikkaanni immaqa periarfissanik ungasinnerusoq isigalugu, kina oqarami kanali ataasiinnaq aallakaatitsiviussasoq, ullumikkut periarfissaqarpoq kanali, immaqa inuusuttunut kanaleqalerutta, imaluunniit eqqarsaqqikkutta nutaaliorneq ujartuarpoq, qanoq timitalissavarput, ila periarfissaqarpoq, apeqqutaaginnarpoq qanoq siunertaqarluni ingerlatserusunneq piumaneq politikkikkut. Ane Lone, akissaqarpugut aningaasaleeqqinnissamut KNR-imut? Tassa siullermik aamma oqaatigereerikkattut taanna aningaasanut inatsimmi isumaqatiginniutaasuaannarpoq KNR qanoq ukioq manna aningaasanik illikartitsivigissavarput, uku minnerpaaffii, imaattoq taakku eqqaassanngikkaanni, kisianni aamma KNR inuiaqatigiinnut pingaaruteqartorujussuarmik inissisimavoq, tassa illuinnaasiunngitsumik pituttorsimanngitsumik inuit oqartussaaqataanerani siammarterisuuvoq. Taanna aamma nalituutut isigisariaqarparput. Aamma isumaqarpunga inuusuttut oqaloqatigisarnerani tusartarpara amigaatigisaraat, suna ammarunikku nuanniitsuinnaat, ila ajornartorsiutaannaat, tusarusunnerusarpaanngooq ilaatigut maligassiuerpalaarnerusut, una inuusuttoq iluatsippoq, ila soorlu taamatut immitsinnut tinnersaarluta inuiaqatigiinni ineriartornissarput amigaatigisaraat tusartarpara. Tassa suli oqallinnerujussuusinnaagaluarpugut, kisianni tassa minutsit 45 ingerlareersimalerput, oqallinnerlu tamaanga killeqartariaqarpoq. Ilissilu tusarnaartut suli oqallilluarsinnaavusi, aamma oqalliseqataasunut qujanaq takkukkassi. Ilissilu tusarnaartut isiginnaartullu qujanaq tusarnaarassi.